Bhâghussâ kèng karna ini, bhâghussâ kèng karna itu, bhâghussâ karna yang baik, tapè mon orèng auliya, mon orèng sè soleh, bhâghussâ panèka dhâri atèna, dhâri abâ'na sè asambhung dâ' ka Allah, dhâri sambhunganna ka Pangèran. Dhâddhi orèng bhâghus bânnya', tapè bhâghussâ dhâri kamma? Dhâri sambhunganna? Napa dhâri napa? Napa kèng polana dhâri acalonna? Napa kèng polana andi' hubungan perdhâghângan? Napa andi' hubungan nèka? Napa kèng bhâghus sajjhâ lakar karna sambhunganna ka Allah? Napa polana ampo andi' hubungan nèka? Andi' hubungan proyek, andi' hubungan nèka, andi' hubungan nèka? Tapè orèng mukmin kèng karna bhâghussâ hubunganna dâ' ka Allah, sehingga akhlakka karna andi' hubungan bhâghus dâ' ka Allah. Ka manossa bhâghussâ ka manossa karna andi' hubungan bhâghus dâ' ka Allah. Ka dhâghâng karna andi' hubungan bhâghus dâ' ka Allah. Tombuna dhâri ghânèka, Mas. Mangkana ta' èkennèng bhentorraghi, bhunten. Arowa bhâghus, rowa. Kèng ta' asolat, ta' mara ghânèka, enten. Mon sè ngangghuy kaulâ, ghi. Arowa solat, kèng lalakonna ta' bhâghus, mon kaulâ ta' ngangghuy mara ghânèka. Tapè orèng bâdâ sè ngangghuy mara ghânèka. Kaulâ ampon menghindari mara ghânèka. Arowa solat, la solat, karè norrossaghi mabhâghus èssèna solatta, sopajâ dhâddhi lalakon. Arowa ta' asolat, rowa, tapè bhâghus orèngnga. Buh, jhâ' sènga' asolat, kan pas bhâghus sè mangkat dhâri solat akan tamba mapan. Dhâddhi ta' èbhentorraghi, tapè dipertemukan. Biyasana jhughân, kadhâng bâdâ orèng nèka, ya solat, kèng lalakonna paggun mara rowa-mara rowa. Kalau ta' solat, paling bagus. Nèka èbhentorraghi nyamana. Dibenturkan. Jadi, kaulâ mondhut karena orèng carana cem-macem, carana cem-macem. Karena Kanjeng Nabi arowa jhâ' sènga' arowa orèng bhâghus, orèng ta' Islam, bu, jhâ' sènga' maso' Islam arowa palèng bhâghus orèng, wah. Nah, itu ada putarannya. Arowa jahiliyah, jhâ' sènga' arowa Islam, wah, palèng bhâghus orèng, wah. Karena lalakonna tèngkana, anu. Ya. Orèng solat lalakonna ghi' ta' patè bhâghus. Ta' bhâghus solatta, ghi' ta' bhâghus. Bu, jhâ' sènga' arowa solatta ongghu-ongghu, mastè dhâggi'na rowa abuwâ tamba bhâghus, sampè' dhâddhi lalakon, solatta dhâddhi tèngka, dhâddhi hal. Oh, tamba. Dhâddhi, ana-ana malangkapè. Jadi ta' èbhentorraghi, ta' èbhentorraghi. Arowa ngajhi malolo, kèng lakon ta' bhender. Bhâdhina ghi' ngajhi. Karena nyamana malolo ghi' arowa ngajhi, dhâggi' moga terus berkembang, bisa berkembang, bisa berkembang, ketemu. Sè la ta' ngajhi, pas ta' mabârâmman. Tambah tadâ' sakalè. Dhâddhi ta' nèng bhentorraghi la, kan. Arowa ta' ngajhi kèng bagus. Jhâ' ta' ngajhi bagus, ya, nah. Ini kan ini bhentorraghi gini, kan. Jhâ' bhentorraghi, ngajhi, arowa la ngajhi. Apa? Jhâ' sènga' pas sampè' tèngkana bagus, wah, tamba mapan. Arowa orèng bagus tèngkana, jhâ' sènga' ngajhi, bukan ta' boleh-boleh. Karena Allah seneng ka orèng ngajhi, seneng kan. Wen sapadâna. Dhâddhi ta' èbhentorraghi, ta' dibenturkan. Biyasana mon èbhentorraghi, biyasana èbhentorraghi, coma ta' sakabbhiyânna ghi, ampo dengghi orèng. Orèng ngajhi, orèng kata bener-bener. Èbhentorraghi, rèng. Biyasana orèng sè bâji'. Kalimat kalowar mangkèn nèka, coma ta' sakabbhiyânna. Orèng sè benci, rèng. Sehingga orèng ta' ngajhi, anu. Arowa ta' ngajhi bagus, orèng benci, rèng. Arowa bagus, jhâ' sènga' ngajhi, kan tambah mangkat dhâri Pangèran pas bagussa. Mangkat dhâri sambhungan, mangkat èlmona Nabbhi. Pas andi' rantai, pasanan. Bagussa dhâddhi rantai. Dhâddhi artèna jhâ' bhentorraghi. Arowa ngajhi, jhâ' sènga' padâ ngajhi, paham? Dhâddhi ka' jhughân sholat, orèng sè asolat, tapè lalakonna ghi' ghânèka, bâdâ orèng bagus, tapè ghi' ta' asolat. Nèka jhâ' pas bentorraghi, tapè jhâ' sènga' pas asolat kan lebbi. Sè asolat dhâddhi tèngka, solat dhâddhi tèngka, dhâddhi lalakon. Mon atanè, carana tanèna ta' nyèngghâ dhâri èssèna solatta. Mon ngakan, mon ngènom, mon tèdung, mon alalakon, mon adhâghâng, mon dhâddhi pejabat, paggun èssèna solatta sè èangghuy. Nah, ghânèka. Dhâddhi ta' èbentorraghi, ta' dibenturkan. Dhâddhi la èbentorraghi kadhâng pas adâlil. Nèka jârèya tèka solat. Tèka solat tapè mon ta' anu lalakonna paggun rèya. Arowa la contona. ويل للمصلين الذي, ghânèka jhâ' ghâbây bentorraghi, dibenturkan, kan. Lagi pas nomboghi, sè nomboghi. Lakar bâdâ dhâbu-dhâbu, tapè jhâ' bentorraghi. Kaulâ mondhut tidak dibenturkan. Mulai ajhâr la menghindari dari kalimat-kalimat sè membenturkan. Karena ghânèka nomboghi kebencian kadhâng-kadhâng, nomboghi jhubâ', nomboghi ini. Nah, bentorraghi. Coma è sèttong bâkto, kadhâng parlo èpadâpa' ghânèka. Èpadâpa'. Kalimat sè membenturkan ghânèka parlo èpadâpa', tapè ètengghu tempat, ta' ètengghu. Artèna kaangghuy sopajâ dhâddhi pelajaran. Coma ta' bân-sarombân bâktona, ta' bân-sarombân situasina, nèngghu situasi. Buru èkoca'aghi. Kenapa jhâ' lalakonna ghi' mara jârèya? Misalla. Tapè kènè' tertentu, è bâkto-bâkto tertentu. Ta' pas umum mara nèka. Ta' pas bâtek neng umum, ambo. Oh, kèya, akhirnya, sila Gusti, bi' teka aku soncak ngoca'è orèng. Arè mèyakè orèng sè jhubâ'. Bisa nèka bhâreng èca'-koca'è. Oh, nyaman ghânèka. Dhâddhi, mon ngoca', ngoca', ngoca' nèka bisa dhâddhiyâghi permusuhan. Dhâddhi nyarè sè arantep. Mangkana para sahabat nèka bânnya' sè sukses, ghi, sukses. Karena jhât lakar arantep. È tahap bertahap. Marè syahadat, mon la tao ka syahadat, pas ajhâri sholat. Dhâddhi bertahap. Bertahap. Padâ bân na'-kana' kènè'. Dhâddhi marè sholat napa? Mon la sholat, "فإن هم أطاعوا لذلك فأعلمهم أن الله تعالى افترض عليهم صدقة." Pas bâdâ zakat. Shadaqah nèka zakat. "تؤخذ من أغنيائهم." Sè zakat ghânèka, shadaqah ghânèka èambil dâri orèng sè soghi, "وترد على فقرائهم", èbâghi dâ' ka fuqara-fuqara di antara mereka. Èbâghi. Dhâddhi bâdâ harta sè kodhu èbâghi. Dhâddhi bertahap, ta' pas sè panyakalian. Padâ bân, dhâddhi orèng rohani ta' neng panyakalian, bertahap. Marè syahadat, ghi' pas sholat. Sholat kan bâdâ bâcana, bâdâ ajhârrâ, ta' neng panyakalian, bertahap. Nèka Kanjeng Nabi ngajhâri ka Sayyidina Mu'ad. Padâna bayi, bayi bertahap. Nyoso ghâllu. Dhâggi' marè nyoso, ollè bârâmpa bulân, buru èberri'i makanan. Sè lembu'-lembu', alos, tajin, apa, ghedhâng sè sabâ, sabâ ghedhâng terros, anu. Ta' kennèng pas buru lahir, pas napa' rè kakanan, karena sate rè mengandung kuat, cecetè sate baina, èngèyaghi kaldu, orèng sè nyaman, gulè, adâ' pas. Dhâddhi padâna santrè sè ghi' bhâru, anyar, proses, nèka. Lalakonna ghi' nè-bânnèyan, lalakonna ghi', kata, oh, anè, kata. Ta' mungkin pas napa anu, rè, kan. Bâdâ proses, proses, proses. Bâdâ proses, rè, kan. Oh, mon ta' èproses sampon mabuk haram, wah, rèng, tato haram, wah, buru, rèng. Naraka, wah, buru, rèng. Jadi nèka macem-macem carana orèng, ghi, macem-macem. Nèka sè Kanjeng Nabi, Sayyidina Mu'ad, nèka carana bertahap. Nèka cara. Jadi sè panyakalian, nèka tao ka ukoranna. Mon panyakalian, panyakalian pokok tao ka ukoranna. Arè bisa panyakalian, mon ta' bisa panyakalian, bertahap. Nèka ka Sayyidina Mu'ad bertahap, nèka.